Tejen otsü, tar nunger Longkongla otsü. Jungli yimti lima alidang amitsür tetemjen ka tenüng agi Longkongla liasü. Laji ajaki meteta aliba nübu ka, oda yimdakji la aliba liru aser inyaksangshiji iba yimdak alir tetsür ajak dak alia sempet aliba tetsür ka liasü. Kenü anogo la lar sünglang nung sü taka alidang, tenem ozü telok ka lar kilem anasa yima oa angu. Idangji lai tenem ozü dangji, "La yar daki aodang agitsü, tenem men ka tsüktakjang," ta ashi nung, oda tesüngmangtsü ka, tenem ozü jagi teben ozümi ka la sü taka aliba manungji tsüktaktsü. Lai pelaseta aji bener arua ketsü nung inoka ayu. Iba sülen benjong yar daki aotsü mapang nung lai aji sübutsü asoshi ketsüji lapoka reprangdang nung iba ozümi tu agi longmetsük ang ka kümer liasü. Lai aji tarutsü nung kümba menüngdang agitsü ta aser sünglang nung yutsü. Saka ano tatsüka lir iba longmetsük tu agi tzüshi ka kümer liasü. Kenü anogo la tsütai aodang aji reprangdang nung tzüshiji tapok kümer liasü. Anungji joko aji yim sengküm nung mereptoka yutsür tanga tzüshi ang bener ao. La tsütar adokdangbo tzüshibok tu agi kinü janoka kümer jeba liasü. Iba ajeba angashia yimer aika sendener, "Iba ni pongdangdi, ni pongdangdi," ta mesüzüka ajunga arutsü merang. Saka shinga dang ya mao aser ajebaji mesüngzük. Saka kodang tantsü Longkongla tsüta nungi adoker "Ni pongdangdi" ta aser ajunga aru nung ajebaji anen aser la dangi pelaseta amloka ao. Iba sülen kinüji kari Pongdangdi ta, kari ozüben agi akümba agi Waza nungba ta, ano kari pa dakji kenyongi apet asüng maket asüba agi Süngmaket ta aja. Yamaji ano pa dak apet tenüng balala aika jatsü. Iba asangur Süngmaketji par yimdak aliba asangur ajak dang nungi balaka aso ajen ajungba dang masü, saka lenla ajak nung tangar ajak ajateta chira pera intet. Anungji yimdak ayirtem dang masü saka kinungtsürtem ya süng paji kanga nükshia küma kijung kibong aika nung mulung mepu adok. Aji asünung yimdakji teburemi pa dak kanga tenük yoka mi ta repranga liasü. Aser aiben ki pongzü asadanga pa den teyari teper meli asa lungpanga ayuba nungji pa sa itaktsüli. Aser itakji sütaktsütsü tasa atongaka ano pa yang ki pongzüji tepsetli. Ano arsi aodanga asa pa kija arer den tongteptaktsüli ta saka ano pa yang mangku lepzüka bener aruli. Ano tsüyuki aodanga azü nung semseta sütaktsütsü tasa atongli ta sa lia aru. Ano kenübo par yimdak süji benjong ka nung pabo atentsü memela nung pa kija ozü akümi ao. Iba anogo nung ayir aser kinungtsürtem aika kar süngbeni aor ta, kar yatai aor ta shia benjong daki mamung nung iba süji benjongji azüng azünga sitaktsü. Tatemsa joko par yimertem tsüyuki aotsü asoshi pangjemtep, aser iba anogo nung Süngmaketji azü nung semseta sütaktsütsü ta mima sentong renem. Tasüngji Tsüla ayongi tsüyuki aotsü tatari aonungji ayimoktsü. Ayimoktsüba ama tasüngji yimdak tebur nübu teintet ajak tsüyuki ao. Iba anogo nung Süngmaketji angu ali mali metettsü azü kati itaktsü aser pa matoktsüngda azüji meketa nokdaker süng agi semseta sütaktsü. Aser yimertem ajak yimdaki sena togo. Saka pa metemer chichiba Tsütiyongi pa meyong temesüla ka bener arua, am nung aleper bener adok. Tantsü Longkonglaji larger song maket atok ata yimer tatoker ajak dang asüngdang saka ajaki pa angu pua yutsür atok ata. Ano karibo tesülen atokter ta sa ashi. Tesü Tsütiyong atok ya angu nung pa danga par metemer atokter asü ta asüngdang nung pai bena aliba temesüla am nung aleper alibaji agüja, oda nerjir ozü metemer tu agi yang taküm aküm ta ashi. Idangjiang lai larger tu yimertemi azü nung semseta südaktsüba atema jashia chepjen ajeb. Anogo ishika lir yimertem kar song maket mangsütsü asoshi tsüla ayongi odang nung tenem ozü aika tzü nung angu ka reprangli, shi tilaka metepzükli atoka ali nung remli ta angu. Aji agi iba azü dang penzü ta aja. Iba sülen tenem ozütemi anogo trok nü tashi iba anasa süngdong lidong aser alu ajak zükbanga mungur anogo tenetbuba nung telemlema tzü chukur senshi nung asenok meimchirtem ya ozüdak lepkümongji ajizüka, tebur süra tanela trok tamaitsü anogo trok nü tarepa amunger, aser tetsür tanela pungu anogo pungu nü tarepa amunger. Ano iba azü kong ozü anogo tenetbuba nung chukutoker senshi iba dangji yim kar nungbo wazü ait ta ka ajar. Item maparen ajak tema arur külen kenü anogo tantsü Longkonglai la tejashi amang pongtoktsü asoshi tasaka yanglu. Kenü anogo yimer ajak alui tasen seper külen turutu mapang nung yimdak aliba tanurtem ajak jaden aser lar kidang ak tuluka tepseta sürojo ka chiyongtsü renem. Idangji lai tanurtem nem temu chinertem nem tetsü, aser tetsü chinertem nem temu ta paitepa chidaktsü. Iba sülen lai lar semchirtem ajak tesem balaka nung anina na ayu, aser tanangba tanurtem ajak ki ka nung anidena kiji arakbang, aser mi senoka item tanurtem den kiji metsü küma rongtokdaktsü. Yimertem alu nungi atoker tanurtembo bushitep nung iba osang tamajungjiang angashi. Joko tejashi marem yimertem to Longkongla dak mang ayangtsü la meketa sentep. Saka iba mapang nungji Longkonglai la meketa pakti semer nung menjang sünga toker putaka ayu. Aser iba tiyong nung la kija sü taka amen. Teburtem kaken kaken ta Longkongla dak mang yanga tepsettsü la anasa arudang, menjang nungji ajutokur alanga alidang, la indang sütakba alem agi kosetli, tepsetli ta tebur tintet semer iba menjang pua aliba pakti ma nung tepset. Iba sülen joko la tali majung alima toktsürang onü nung kotakerang ni atudi angsü ka mesangzüka yokang ta mepishi. Lai mepishiba ama kotakeri anglung angsüji la dangi mesang yoka yok. Aser la dang kechi tia ajurudir ajuruaka alilen reprangzüka tiok, aser aji masü nungbo atangji na asütsü ta ashi. La apusua atudang lai lar shirurutem ak agi pongzü kümang, nashi napong agi shiti mesü aser shiu kümang, an agi orak aser omoji kümang, azü agi tsünü shirong kümang, tanü agi shitsük kümang ta yamaji shir, lai iba kotaker angsüdakji sotaker anengleni atutsü apusu. Saka la tetudak nung, lai lar shiruru asatepba aser la menungra asatena ajebbaji temulung agi marem ken reprangzüka yok nung, idangji sa iba kotaker angsüji tokdang, aser akuzüka tsük idangji la temangji kümpoksüng aser kapusüng dak tusüta asü. Aji agi tanü tashi kümpoksüng, kapusüng tajem nung azü ama temerem alibaji tantsü Longkongla azü ta jembir.